Aphrangsi Malong News 24/7 kelang Karbi Anglong arat aphan neli Thare Komal Kathar pen nangtum aphan ning aklong pen kardom pajir-iklo. Pini neli do ke dak 17 nong Socheng Dhenta keparlo, dak jasemet pet Langkimi mate Nopani quarry alongsi dolo. Kopi pusi nanghumri nangkok ma, alamthe abang ke lapu henlo, patumi porphai, patumi arni kangsam porphai 11 lapen pho achitim angbong alom labangso quarry ke blasting ajok, dak adung arai arong along arlong keklo pachimin me pin pusi alanglitum nangpachinidunlo. Lapen labangso kosonsi dak blasting pen hadak school ahem lapen hem along sitame arlong abang kepangbop ajok, dak abang arlong keklo var vang vang asonsi, lasonsi pado pusi alanglitum pen lamthe long. Lasi labangso aphuthak dak forest department lapen dak la law and order atum sitame koson pensi o lason pachiman nangkoklo, labang ta arju mimi alam. Lapen labangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council jasemet pet Dr. Tuliram Ronghang sitame forest department lo, alangli ke forest department alongsi dolo. Lasi labangso aphuthak arsikjit pen lang chari ponji, investigate ji aphansi choningri pon-iklo. Kardom. Thepik ping ma ko thekthek do? Thekthek do. Oh. Hari, hari, ako ha doctor hanta tumi, tui nu ta. Kalang ma. Hari orang ko, ni nu. Klub, ni klub pen. Tove ko-an apor lomlo kepaphu ke? 7 baji apor, 6 baji. 6:30, son. 6 baji 6:30? Oh. September. Gula le, gula le, son. Thepik ping ma arlong ma nai-iklo? Oh, hala to boga tung kethekthek do. Pang, yang ida lo, bang dang ma kethekthek. Jadi, sok. Tum dak rong isi chelangpet pen dak quarry along kevang aphuthak than pachini pon-ik tha, kopi athe do pensi nanglitum dak kevang-iklo, than pachini pon-iknon angton pen. Oh, lasi kardom nanglitum aphan than pachinilo. Lasi panisi blasting lo quarry along, lasi nelitum ahem along tame arlong nangle-ikroklo. Arlong nangle-ikroklo, anke school ahem sitame pla jamjatlo anke lasi. Neli flak phak an chupiji pulo. Balting chi-otlo anke la. Thi chulailo mati. Anke lasi. Arlong nanglelo anke la tharve arong pen, ako la limu arong-iklo. Laso limu arong pen tharve arong alongsi nangro-iklo anke laso ahormu abang ke rongni ta chinglok-ik-etlo. Oh. Rongni ta chinglok-ik-etlo anke neliphan ke asa usi nang basi chotlo. Laso athengpi jongsi ave puson tangte neliphan si neli mahang si nangkevarpo. Kalang di. Lasi laso apotsi nelitum dak quarry along pini kevang. Oh, lapen ko-an apor ingni patumi blasting ke? Apor abang ke neli ke. 7 baji lo, 7:30 lo. Pela jata neli ore dat tema neli apor abang cholang-ik-e, la sera atum chiniji apor abang. 5 baji lo? 5 baji lo. Oh, kalang ma. Lapen la ting mokha lason keklo ason do ma? Aphrang dolo. Ting, aphrang dolo. Batai, batai ko-an lo lason kepho ke? Batai phli lo. Batai phli lo di. Batai phli lo tumi. Lapen non. Lason chom pen lo. Blasting ta, lason thak lo duk la. Hulustur ji. Kalang di. Hulustur sa. Lapen nanglitum non ke nanglitum kopisi kematha-iklo? Non nelitum ke bon klak po bojaro la. Blasting sa son abang ke bon klak po bojaro dak abang ke. Kalang di. Quarry abang ke bon-ik-etlo la, blasting abang ke bon-ik chek po pulo. Quarry bon chekji pu abang ke nelitum ta power avedet. Hai. Jongsi lason blasting bomlang pulo tangte nanglitum kopi asai angdenglo, nanglitum deng pon-ikpo ke? Laso asai angdeng abang deng pon-ik. Nanglitum alam jongsi arju ponpe pulo tangte. Non abang ke. Oh. Chingsai kaliti. Mane lason thakthak non angko blasting bomlang, nanglitum alam en-e pin pen non blasting bomlang pute nanglitum kopi asai angdenglo deng pon-ikpo? Lake nelitum quarry free lor tahai lo. Kalang di. Sika dak pen ke to-ikjuipo. Oh. Quarry free lor. Ko-an siksak dolo labangso quarry dak kedo pen nanglitum? Nelitum siksak dolo, nelitum ke phiri phoset ta dolo, la sa arlong nangkeklo. Langroi lang achinglu atum sitame, langroi lang achinglu pen kekat atum ta dolo. Bang bom bang bo. Lasi ke. Chinglu ne po, lang chinglu vang po, ha vang bom bang bo po, arlong nangle po. Katlap, katlap, lason an. Lason lo, laso blasting po re, lason warning kipi ason ave ma? Warning ta pipe lo, warning ta pipe lo. Warning ta pipe. Aning hang lengsi blasting re ajat lo ma? Aning hang lengsi blasting-ik kare do. Ke la gaonbura aphan nanghang-ikpo, gaonbura dak nangkele ke latum ke blasting-ik-etpo. Lapen labangso quarry amalik ke than chiniji ma? Komatlo? Quarry amalik neli chini-ik dei neli. Krishna, kikong ne dapa. Krishna Kormokar. Krishna Kormokar. Kormokar. Oh. To, choro-iklo. Lapen angko kopine angko ningje pon nang ma nanglitum ahin Lasi pen. Nelitum non hala dak kem along, hala ekta kem along kita mi kebang ke nelitum la aju hedi. 8 baji, 7 baji nanta lason bon ke det. Lasi along patok ke re. Adak ta melo. 11 baji along pen te aju latum kithur lo. Oh. Anke kene gari kesolai lo, ke mek jang la. Ilang pelo gari. Ke nelitum ke keduk ara sai de mati, keduk ara sai de mek jang ta han tiave ako ke charli osomar ta do, charli atum ta apor ave. Arjo pirlo ta kam paklem ra jalo ma. Lasi aja ta puja along ta latum chutti ave iklo. Aja ta puja ta me chutti iklo, sikle mi kare lo. Chojun do tahai, Rongker do tahai, mane Durga Puja do tahai, seta me latum ke chutti iklo.